Ya, que venga. Ven. Señor, ya. El encanto de conocerte. No, mire, ya. Ya, don Poshpi. Mire la cámara, mire la cámara. Anímate y descubre el encanto de conocerte. Mira la cámara. Anímate y descubre el encanto de conocerte. La cámara. Anímate. Dile, ya. Anímate y descubre el encanto de conocerte. Ay. Norma. Kushi, kushi, ñaña, ñaña. Daisy. Rosalita, Rosalita. Betty, oh, Betty. Llullu. Tse qepa caqta qamman escribimü yachaconqequita alleq musyanequipaq. César Augusto Romacho mandacoq quecaptinmi, Herodes Judeacho rey quecarqan. Ama mantsetsu, Diospa Tsurin cutishqa canqa. Tsepitam María ewarqan Judea tardinman Isabel watucaq. Isabel chacwan pununchomi qeshyaq ticrarqan. Isabel, María, prima María, bendisishqam canqui, pachequicho wamrapis benditu. Saludamanqequita wiyar, wamra pachächo quecaq cushir cuyarqun. ¿Imanirtaq arucuicayanqui canan junaq? Tete, canan clausuralläcunam, wamralläcunapam. Wamralläcunapa que Pronoeicho clausura captin aruquicayä, tete. ¿Imallatataq aruquicayanqui? Aruquicayächi. Papallatam picanticulläyächi, jacallantin y muti llushtullatam, tete. Talia, mamita, ¿quechoqa imataq chisllillipa chisllillin? Jacallam, tete, anquecamoq. Estamos en la localidad de San Antonio, una comunidad bien trabajador, bien unido, bien hospitalario. Es algo impresionante que estamos viendo acá en esta pequeña plazuelita. Esto es Plaza Antigua. Acá está funcionando el Pronoei para los niños que estudian su nivel inicial. Vemos a las madres bien unidas, bien trabajadoras, están cocinando cuy y otras cosas más. Y en este momento, en este local, dentro de este local, están tomando sus chocolates y sus panetones los niños del Pronoei. Su profesora muy dinámica, ella ha coordinado hacer estas cosas con las autoridades y con el presidente de APAFA y también las madres de los niñitos. Ahí estamos viendo una señora está cocinando cuy, está friendo. Y vemos también las señoras que están pelando papa. Y hay una señora también ya está entrando después de haber lavado mote. Mutitam paqacushqa, ¿au, mamita? Arriba vemos subestación eléctrica. Hace 3 años ha llegado en este pueblo luz, y hay un señor que también está bajando. Vamos a acercarnos un poquito con el video. Vamos a acercarnos porque, ¿por qué vamos a observar esto? Porque en esa pampita está levantando el nuevo pueblo, el nuevo pueblo de San Antonio. Ahí nosotros hemos visto, hay viveros, hay local que ha construido Pronamach con el convenio con la municipalidad, y también acá en este lugar está apoyando el proyecto Visión Mundial. ¿Pillequi? Ari. Herminia. ¿Imatataq canan junaq rurecayanqui? Qaticachëcapteqtaq eqicunqui. Mutillatam taytaypaq. Mutita allapa shumaq, waromapa wetantanoraq llushtïcuyarqunqui munapëpaq. Cushicullämi, cushicullämi, mamita. Llapequita quecho taririyarniqui, tseno unido, junto, imapis captenqa quecayanqui, y tsenopa marquequicunata para biencho jorqicayanqui. Y profesorapis quecho quecan. Profesora, ¿imanotaq quecho wamracuna quecayan? ¿Ecaq alumnotaq capushunqui? Quecho capaman, hermano, 10 matriculados y ocho asistentes. Ajá. Y San Antonio allapa unidom, allapa imallapis captenqa pecunaqa conjuntom yurirayämun apoyowan. Qué lindo. Visitantecunata cushi cushillapam chasquiyä. ¿Imataq shutillequeqa? Noqa juti Mariana Tinoco Reyesmi. Doña Mariana, qam quecho quecanqui, juc mamano wawacunapaq. Y cushicullämi que shumaq coordinecarniqui clausuracho quecanqui, ¿au? Aumi, don Poshpi, clausurachomi quecä, wamracunawan, madrecunawan, padrecunawan, visitantecunawan llapalläcuna cushi cushi caqta ichicllata compartiricur, pero gracias a Dios llapäcunapaqmi tincurishqa llapan, hasta sobrarishqaran lichilläcunapis. Oh, gracias. ¿Imallataq nirinqui canan ricariyanqa que videota alumniquicuna? Bueno, alumnücunata nïmi, siguiyätsun por adelante, estudiayätsun, shumaq portacuyätsun, papänincunawan, mamancunawan, y Diosnintsicman siempre yarpäriyätsun, mecho quechopis. Gracias, mamita. Gracias, don Pocho. Atallau, quecho riquecuyë que muti llushtu. Canan que San Antoniochomi tincuriyarqö juc autoridadnintsicwan, teniente gobernador. Tete, buenos días, ¿imanollataq quecanqui? Muy buenos días, hermano Poshpi. Quecho noqacuna allapa cushishqam quecayä que visitawan chärayämushqequita que pequeño caserío San Antonioman. Canan que clausura de Pronoeicho juntamente quecayä llapan padre familiawan, inclusive unos cuantos pobladores quecho presente quecayan mana wamrayoqcunapis. Pero noqacuna casi cada año quenomi clausurata rurariyä. Pero noqacuna allapa cushishqa cayä, primera vez que qamcuna que comunidadnïcunaman visitarayämashqequitam. Y quenomi allapa agradecicuyä, ojalá yape watacunapis cutirëcayämunquiman visitarayämaqnequipaq. Gracias, allapam noqacuna espantacushqam que marcapita cuticuyä, porque allapa juc pueblo yarqican allapa para biencho, porque allapa unido qamcuna uryecayanqui. Tsetam noqa allapa cushicurë. Gracias, tete.